Lè nou ka tann palé anlè gawoulé a 1802, nou toujou ka chonjé sé swé dématé-la, mé ès zòt sav nou ja gannyé plizyè tchoké-varé, kontèl Tchoké-varé Dolé an dat 10 mé 1802? Nou an sèksyon Dolé, an lizyè a konmin Goubè é Twa-Rivyè, lè ou vwè sé zawa fwansé-la rivé èvè plis ki 900 sòlda, bik a yo sé té janbé sèksyon Dolé a sèl fen annèksé vil Bastè é viré mété lèstravay-la. Kidonk, lè sé zawa-la rivé, liyannaj a Palèm é Jaké koumansé varé yo pou opozé yo pasé. Sé zawa-la gadé vwè fè plizyè varaj, kon sé danbrélo-la pa té ka sispann tennté, an final di kont, sé zawa-la té simyé vòlkannizé yo, èvè lè ou gadé, yo foukan jous Twa-Rivyè, otila yo atann Sériziat vin èvè on larmé pou rédé yo. Sé zawa-la pèdi Tchoké-varé Dolé, davwè yo po jen rivé janbé rivyè Grantans parapòt a sé danbrélo-la. Parkont, an sèkten zò konprann sa té fin, mé sa po fin. Malgré Merlen é bandélo a-y pèdi an dat 10 mé, lè landèmen-la, an dat 11 mé 1802, Mèt Krabé, on dòt zawa, gadé vwè fè on dòt varaj a sèl fen janbé sèksyon Dolé. Kanmenm sa, érèz di bonnè, sé kolonizatè-la pa pran-y é apré sa, sé danbrélo-la koumansé suiv yo jous Kapèstè. É an menm di tan-la yo té ka pouswiv bann zawa, Jaké é Palèm rivé woupran Twa-Rivyè. Atoupannan yo té ka woupran-y, yo tchouyé plizyè sòlda fwansé blésé ki té adan on légliz. Jòdijou, yo mété doubout on pon ki ka janbé rivyè Grantans, a sèl fen gloriyé sé moun-la ki goumé ban nou toupannan Tchoké-varé Dolé. É apré sa, an pa touvé ayen dòt, annisòf yo kriyé pon-la Pon Sòlda. Épi lè ou gadé, yo kriyé mòn-la ki ora pon-la Mòn Sòlda. Alè-la vidéo-la ka fin, kifè